مزن وزیر شہباز شریف ء گوشتگ، نوکیں مالی سال ء 1000 ارب کلدار ء دیمروی بجٹ ء بلوچستان ء 250 ارب کلدار دیگ بیت۔ جہد کنیں دیمروی ء واستہ داتگیں زر پلگاری ء ہرچ کنگ بہ باں۔ نواز شریف ء دور ء بلوچستان ء بے کساس دیمروی کتا۔ کوئٹہ ء کراچی ہونی مزن دگ جوڑ بوگ ء، ما ایشی ء واستہ فنڈ ہم دیگ ء ایں۔ بلوچستان ء سروزیر میر سرفراز بگٹی ء گوشتہ، ناشرکاری ء سبب ء بلوچستان باز اثرمندے۔ بلوچستان ء چیزے عناصر ڈری واجہانی گوشگ ء سرا کاروائی کنگ ء آں۔ اے ناشرکار ٹولہ ہندوستان ء گوشگ ء سرا بے گناہیں مردماں جناں و کشاں۔ مزن وزیر شہباز شریف ء گوشتہ، سندھ طاس کولبند معطل کنگ ء اجازت دیگ نہ بیت۔ ہندوستان آپ ء سلہ ء وڑا کارمرز مکاں۔ پاکستان نہ یوکا ترندی ء ہندوستان ء پسہ داتہ، بلکہ ہندوستان ء پروش ہم داتگ۔ ہندوستان ء جنگ ء پڑا سفارتی محاذ ء ہم پروش وارتا۔ ہندوستان پہلگام ویل ء نام ء ارش کنگ ء کوشست کتا۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر ء کمانڈ اینڈ اسٹاف کالج کوئٹہ ء تر و تاب کتگ۔ ہمودا نودربر افسراں، فیکلٹی ء چہ تران کنان ء فیلڈ مارشل ء آپریشن بنیان مرصوص ء شہداء ء خراج عقیدت پیش کتگ۔ آہانی کہول ء چہ اظہار یکجہتی کتگ و گوشتگ کہ قومی قیادت ء زیر پاکستان ء عوام مادر وطن ء دفاع ء واستہ فولاد ء دیوالی جوڑ بوتہ۔ بنجاہی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال ء گوشتگ، پاک چین دوستی، اعتماد و باہمی احترام ء ہواریں۔ چین ء ہمک گرانیں ساعت ء پاکستان ء کمک کتگ۔ گوادر بندرگاہ سرجم ء قومی گرڈ ء گوں منسلک کنگ بیتہ۔ گوادر تیوگی خطہ ء واستہ وشحالی ء دروازگ جوڑ بیت۔ بلوچستان گرینڈ الائنس ء نیمگ ء کوئٹہ پریس کلب ء دیما شد ہڑتالی کیمپ جنگ بیتگ۔ بلوچستان ء جتائیں محکمہانی ملازم گلاں بہر زرتا۔ زہرشانی کنوکاں گوشتگ، بازیں محکمہانی پرائیویٹائزیشن نیمگا برگ بیگ ء انت، اگاں مئے لوٹ منگ نہ بوتاں، زہرشانی ء شاہگان کنیں۔ ضلع نصیر آباد ء بن شہر ڈیرہ مراد جمالی ء گرینڈ الائنس ء نیمگا چہ سرکاری ملازمین ء حقوق ء تحفظ و لوٹانی منظوری ء واستہ زہرشانی تحریک بنا کنگ بیتگ۔ مظاہرین ء شہید بے نظیر بھٹو ڈسٹرکٹ پریس کلب ء دیما زہرشانی کیمپ جوڑ کتگ۔ سبی ء عید الاضحی ء نزیک بوگ ء گوں گران نہادی گیش بوتگ۔ ہمک وردنی چیزانی نہاداں مزنیں کساس ء گیشی بیتگ۔ دومی نیمگ ء سبزی و اے دگہ چیزانی نہاد ہم آزمان ء سرا۔ شہداد کوٹ ء تھانہ سیکشن اے ناشناسیں سلاہ بندیں موٹر سائیکل سوارانی تیرگواری ء محکمہ زراعت ء ڈپٹی ڈائریکٹر بیران بیتگ۔ ویل ء پد دمگ ء مہلوک ترس و بیم ء آماچ بیتگاں۔ ڈپٹی ڈائریکٹر عاشق حسین چانڈیو ء کوش ء پد ملزم تچگ ء سوبمند بوتگاں۔ صدر مملکت آصف علی زرداری ء گوشتگ، زمینی حقائق ء مد نظر ایر کنان ء عملی گامگیج زوریں۔ لاہور ء پیپلز پارٹی ء چہ سیادی داروکیں ارکان پنجاب اسمبلی ء صدر مملکت ء گوں گند و نند کتگ۔ گند و نند ء نیام ء بلدیاتی انتخابات، تنظیمی امور و پارٹی پنجاب ء فعالیت گیش کنگ ء درگت ء تجاویز سرا غور کنگ بیتگ۔ پی ٹی آئی راہشون بیرسٹر علی ظفر ء گوشتگ، بانی پی ٹی آئی ء حکومت ء ہلاپ احتجاجی تحریک بندات کنگ ء جار جتگ۔ احتجاجی تحریک ء مرکز اسلام آباد نہ بیت، کیونکہ ملک ء احتجاجی تحریک ہلائینی۔ سر وزیر سندھ مراد علی شاہ ء وزرا بجٹ ء در ترقیاتی اخراجات کم کنگ ء تجویز داتگ۔ کراچی ء سر وزیر سندھ ء صوبائی کابینہ ء گوں بجٹ پروپوزلز ء دیوان کتگ۔ دیوان ء صوبائی وزرا، چیف سیکرٹری آصف حیدر شاہ، ہمگرنچیں سیکرٹریز ساڑی بیتگاں۔ آئی ایم ایف ء آئی ایم ایف ءَ پیسہ ءِ زورگ ءَ ابید لینڈ ٹیرف ءَ کمی کنگ ءِ سرا سرکار ءَ چہ وضاحت ءِ لوٹ کتگ۔ پاکستان ءُ آئی ایم ایف ءَ ورچوئل مذاکرات برجاہ دارگ ءِ سرا تپاک کتگ۔ بنشون ءِ ردا آئی ایم ایف ءِ نیمگ ءَ چہ کرپٹو کرنسی اسٹیٹس ءِ انگت ءَ لیگل نہ بیگ ءِ سبب ءَ بٹ کوئن مائننگ ءُ اے آئی ءِ واستہ لینڈ مختص کنگ ءِ سرا تپاک کنگ بیتگ۔ کراچی دمگ قائد آباد ءَ لین ءِ بے جاری لوڈ شیڈنگ ءِ سبب ءَ نیشنل ہائی وے ءِ سرا گوستگیں بازیں کلاکاں زہرشانی سوبمندیں مذاکرات ءَ پد ہلاس کنگ بیتگ۔ زہرشانی سبب ءَ ٹریفک جام بیتگ، گاڑیانی دراجیں قطار لگتگ۔ لین ءِ لوڈ شیڈنگ ءِ ہلاپ زہرشانی کساس 17 کلاکاں برجاہ بیتگ۔ جیکب آباد ءَ دو ٹولیانی نیام ءَ تیرگواری ءِ سبب ءَ دو مردم بیران بیتگ۔ ویل تھانہ سٹی ءِ سیمسراں اسٹیشن روڈ ءِ سرا پیش اتکگ۔ ویل ءَ پد پولیس ویل ءِ جاہ ءَ سر بیتگ، لاشے دزگپتگ۔ دومی نیمگا بیران بوتگیں مردمانی کہول ءَ زہرشانی درشان کتگ۔ تیوگیں ملک ءِ وڑا شہداد کوٹ ءَ ہم عید ءِ درگت ءَ دلوتانی منڈی جنگ بیتگ۔ مزنیں کساس ءَ پس، گوک ءُ ایدگہ قربانی ءِ دلوت آرگ بیتگاں۔ مہلوک ءِ گوشگ ایں اے سال ءَ گران نہادی ءِ سبب ءَ قربانی ءِ دلوتانی نہاد آزمان ءِ سرا۔ ربالکار دفتر خارجہ شفقت علی خان ءَ گوشتگ، بھارتی ریاست ادارہانی ملی بھگت ءَ چہ مسلمان نشانگ جوڑ کنگ بیگ ءَ اَنت۔ بھارت ءَ اسلاموفوبیا ویل ءِ گیشی ءِ سرا تشویشے، بھارت ءَ مسلمانانی ہلاپ نفرت انگیز تقاریر، امتیازی سلوک ناقابل قبولے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ءَ گوشتگ، پاکستانی جاہگیر دیمے ہپتگ ءَ امریکہ ءَ پیداک اَنت۔ زرباری ایشیا ءِ ملک ٹیرف ءِ بابت ءَ کالبند کنگ لوٹاں۔ ما ہندوستان ءُ پاکستان ءَ گوں ہوری ءَ کار کنگ لوٹیں۔ اے وہد ءَ ہندوستان ءَ گوں ڈیل کنگ ءِ نزیک ایں۔ سوراب ویل ءَ شہید بوتگیں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ہدایت اللہ بلیدی نماز جنازہ وانینگ بیتگ۔ جنازہ ءَ نصیر آباد ڈویژن ءِ سول ءُ عسکری سروکاں بہر زرتگ۔ جنازہ ءَ مہلوک ءِ مزنیں کساسے ساڑی بیتگ۔ بلوچستان اسمبلی ءِ دیوان ءِ اراکین ءَ صوبہ ءَ بیوکیں ناشرکارانی ارش ءِ مذمت کتگ۔ رکن صوبائی اسمبلی ظہور بلیدی ءَ وتی ہیالانی درشانی کنان ءَ گوشتگ، سوراب ءَ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ہدایت بلیدی ءَ جام شہادت نوش کتگ۔ ویل ءَ ترندیں لبزاں ایر جتگ۔ ایوان ءَ صوبائی وزیر صحت ءَ بلوچستان ہینڈ انسٹیٹیوشن اصلاحات ءِ مسودہ قانون 2025 پیش کتگ ءُ وزیر صحت بخت محمد کاکڑ ءَ بلوچستان انسٹیٹیوٹ آف کارڈیو ویسکیولر ڈیزیز ءِ مسودہ قانون 2025 پیش کتگ۔ ایوان ءَ دوئیں مسودہ قائمہ کمیٹی ءَ سپرد کتگ۔ بلوچستان میں دو بارڈر رکھتے ہیں، ایک ایران کا بارڈر رکھتا ہے، ایک افغانستان کا بارڈر رکھتا ہے۔ تقریباً میرے ماشکیل کے چار پانچ مہینے پہلے میڈم یہاں، وہاں سے پیدل مارچ کر کے زیرو پوائنٹ کے حوالے پہ پیدل آ کے یہاں پہ پریس کلب کے سامنے بیٹھ گئے۔ میڈم یہاں پہ جب آ کے پریس کلب کے سامنے بیٹھ گئے ہیں، ہمارے گورنمنٹ کے ایک دو منسٹر، سلیم صاحب بھی یہاں پہ بیٹھے ہیں، شعیب جان یہاں پہ نہیں ہے، اس لوگوں نے یقین دہانی کرایا کہ ہم انشاءاللہ اس زیرو پوائنٹ اور یہ آپ کا مزہ سر پوائنٹ کو ہم انشاءاللہ کھولیں گے۔ ہم خدا نخواستہ اسٹیٹ سے، گورنمنٹ سے بھیک نہیں مانگ رہے ہیں، ماشکیل زیرو پوائنٹ ہے، وہاں پہ ہم کہتے ہیں ہم ٹیکس دینے کے لیے تیار ہیں۔ آپ نوکری نہیں دے سکتے، کم سے کم ٹیکس کے حوالے پہ بارڈر تو کھول دیا جائے۔ عید کے انشاءاللہ فوراً بعد انشاءاللہ یہ ریڈ زون سے لے کر انشاءاللہ سیکرٹریٹ تک انشاءاللہ 4-5 ہزار بندے انشاءاللہ لاؤں گا، یہاں پہ بٹھاؤں گا انشاءاللہ اس بارڈروں کے مسئلے پہ۔ یہ سارا میٹر وفاق کے ساتھ ہے۔ عید کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ سی ایم صاحب کے ساتھ ہم چلیں گے اس بارڈر کے ایشو، کیونکہ یہ سارا میٹر فیڈرل کا ہے۔ تو وہاں جا کر کوشش کریں گے اور بہت سارے بارڈرز کا ایشو ہے، ایک بڑا جینوئن ایشو ہے۔ بلوچستان اسمبلی دیوان ءَ پوائنٹ آف آرڈر سرا زابد ریکی ءَ وتی ہیالانی درشانی کنان ءَ گوشتگ کہ بلوچستان ءَ دو بارڈر لگاں، ماشکیل ءَ چہ پیدل لونگ مارچ کنان ءَ آیوکیں مظاہرین ءَ یقین دہانی کنائینگ بیتا کہ زیرو پوائنٹ بحال کنگ بیت۔ زابد ریکی ءَ جست چست کتگ کہ ماشکیل ءِ مردماں چے گناہ کتگ، اگاں آہاں نوکری دات نہ کنیں گڑا بارڈر پچ کنگ بہ باں۔ میرا ایک ٹرالر ڈوب گیا ہے، یعنی خود ہی کہہ رہے کہ میرا ایک ٹرالر ڈوب گیا ہے۔ آیا پارلیمانی سیکرٹری کا اپنا ٹرالر ہے، یہ کاروائی میرے ہاتھ میں۔ اب خود اندازہ لگائیں، ہم جب بات کرتے ہیں کہتے ہیں کہ یہ غلط کہہ رہے ہیں۔ جب پارلیمانی سیکرٹری صاحب کہہ رہے ہیں کہ میرا ٹرالر ڈوب گیا ہے تو میں کس سے شکوہ کروں؟ یہی امید رکھتے ہیں ہم سی ایم محترم سے کہ کسی سے بلیک میل نہ ہو، کسی ایم پی اے سے بلیک میل نہ ہو، کسی طاقتور سے بلیک میل نہ ہو۔ ہم یہی توقع رکھتے ہیں اور یہی جرات پیدا کرنا چاہتے ہیں حکومت والوں سے۔ اور کسی سے ہمیں کیا ہے، ہم کسی کو بلیک میل کریں؟ میں تو، میرا علاقہ ہے، بھائی ہے، میرے علاقے کا ہے، معتبر ہے، عزت کرتا ہوں۔ میں نے اس دن حاجی صاحب کا نام بھی نہیں لیا، لیکن حاجی صاحب خود گواہی دیتے ہیں کہ سمندر میں ٹرالر ہے، ٹرالنگ ہو رہی ہے۔ اس دن یہ سختی کی وجہ سے سختی ہوا، یہ ضروری ہے کوئی تقریر کرے، سختی کرے؟ اس سختی کے بغیر، تقریر کے بغیر وزیر اعلیٰ صاحب نے ایکشن لیا، پھر آپریشن ہوا۔ وزیر اعلیٰ نے سامنے سیکرٹری کو سخت ہدایت کر دی، پھر اس کے اثرات معلوم ہو گئے۔ پہلے کیوں نہیں ہوا؟ چپے چپے کا مجھے پتا ہے، روزانہ ماہی گیر میرے جاتے ہیں، وہ خود دیکھتے ہیں، ویڈیو بناتے ہیں۔ میرے جتنے ماہی گیر ہیں، میرا بھائی خود سمندر جاتا ہے۔ حاجی صاحب سے میرا ضد نہیں ہے، حاجی صاحب سے مخالف، وہ میرا بھائی ہے، میں نے کبھی اس دن بھی نام نہیں لیا حاجی صاحب کا۔ اتنا میں نے کہا کہ آپ کے فشریز کے اندر کالی بھیڑیں ہیں، وہ پیسے لیتے ہیں، وہ کراچی میں بیٹھ کر سودا کرتے ہیں، وہ نمبر ہی کریں، حاجی صاحب کو پتہ ہے۔ ایوان ءَ مولانا ہدایت الرحمان ءَ وتی ہیالانی درشانی کنان ءَ گوشتگ کہ صوبائی اسمبلی برکت رند ءَ گوستگی دیوان ءَ گوشتگ کہ منی ٹرالر بڈتگ، اگاں رکن صوبائی اسمبلی وت یک ٹرالرے، گڑا ما کیا چہ شکوہ بکنیں؟ ما یک سیاسی کارکنے، ما کس ءَ بلیک میل نہ کنیں۔ احتجاج کنگ اپوزیشن ءِ حقے۔ برکت رند ءَ مولانا ہدایت الرحمان ءَ جواب دیان ءَ گوشتگ کہ ما نہ گوشتگ کہ منی ٹرالر ہستے۔ سئے روچ ءَ چہ ٹرالر مافیا ءِ ہلاپ آپریشن کنگ بیگ ءَ۔ مولانا ہدایت الرحمان ہم مئے گوما کمک بکاں۔ گورنر بلوچستان جعفر خان مندوخیل ءَ چین ءِ سرکاری تر ءُ تاب ءِ نیام ءَ گوشتگ کہ چین ءِ قومی تاریخ دنیا ءِ ہاسیں وڑا ترقی پذیر ملکانی واستہ یک روژن مثالے۔ سوشلسٹ انقلاب ءَ چہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس ءِ عالمی مرکز جوڑ بوھگ داں۔ چینی سفر ایشی ءِ قیادت ءِ سیاسی بصیرت ءِ ثبوتے۔ گند نند ءَ سی پیک، تعلیم، ناشرکاری ءِ ہلاپ اقدامات ءُ زالبول ءِ حق ءِ سرا ہیال ءُ لیکہاں درشان کنگ بیتگ۔ کیچ ءَ ترندیں گرم ءَ بیجاریں لوڈشیڈنگ ءِ سبب ءَ مھلوک جنجالانی آماچ۔ تربت ءَ درجہ حرارت گیش بوتگ۔ ترندیں گرم ءُ لوڈشیڈنگ ءِ سبب ءَ ہمک روچی زند مزنیں کساس ءَ اثرمندیں۔ درجہ حرارت کساس 48 ڈگری گریڈ ءَ سر بیتگ۔ گرم ءِ سبب ءَ مھلوک لوگ ءَ چہ ڈن در اتک نہ کناں۔ کراچی ءِ جتائیں دمگاں گوستگیں چیزے کلاکانی نیام ءَ جتائیں وئیل ءَ چار مردم بیران بیتگ۔ ڈیفنس ءِ خیابان نشاط ءَ گاڑی ءِ ڈک دیگ ءَ یک مردمے بیران بیتگ، یک مردمے سئے تلوار ءَ ٹریفک وئیل ءَ بیران بیتگ۔ جام صادق پل ءَ دو موٹر سائیکل سوار بیران بیتگ اَنت۔